सेवालाल महाराज की जय। कत वाजतार थाळी रे नगारा कत. DJ Yash Kusal. कत वाजतार थाळी रे नगारा कत. उपस्थित ग्रामवासी, माता पिता, आजे कार्यक्रम निमित्त हमारो श्रावण बापू ये तमार हमार माईती निकळन चलेगे। एन आज 14 दन वेगे। अन सवारेरो 15वी रो प्रोग्राम छ। आजेरो नामदान आणि सवारेरो अन्नदान। मेरे भाइयो, साधु संत के, मरना मरना क्या कहते हो, मरना एक होशियारी है। मौत की नींद लगेगी मीठी, सब दुनिया मरने वाली है। से मरेन आयेछा, कोई अत पचन जायवाळ छ। एर वास साधु संत के, याचसाठी केला होता अट्टाहास, शेवटचा दिवस गोड व्हावा। करन आज बापूरे नामे पर ए से परिसरेर गावण्या मंडळी, अबाल हमारो प्रकाश महाराज, आकाश महाराज आणि हमारे प्रेम महाराज, नारायण महाराज आणि हमारो महादेव महाराज, से भजनकरी मंडळी अताताणी उपस्थित छ। खूब आचे प्रोग्राम वेवाळ छ आणि दुरेती आपणे वास हमारो निलेश महाराज भोपापूरकर ए सुद्धा अताताणी उपस्थित छ। तो संत महात्मा के, तुकाराम महाराज वर्णन कीदो यात। तुका म्हणे एक, उत्तमचि उरे, ई कीर्ती जगेर माई उरेवाळ छ। तुका म्हणे एक मरणचि सरे, उत्तमचि उरे कीर्ती मागे। मनक्यार काई रेवाळ छ हिचा, से अतेर अत रेवाळ छ। करन भगवान परमात्मान धावतेगेर माई थोडसेक बोलावा अन कार्यक्रम सुरुवात करा। ए चालू छ पण एक आमेरो कारभारी, कारभारी साहेब सामूती 51 रुपयार बहुमान मळच, धन्यवाद। और साथोसाथ हमारो भेनोई शेरसिंग जी राठोड एनेर सामूती 51 रुपयार बहुमान मळच, धन्यवाद। अन और साथोसाथ हमारो समधी शंकरराव जी चव्हाण एनेर सामूती सुद्धा 51 रुपयार बहुमान मळच, धन्यवाद। जो देखे सो दुखिया बाबा, सुखिया ना जग में कोई। राजा दुखिया, परजा दुखिया, दुखिया बिन बैरागी। थोड़े थोड़े सब कोई दुखिया, सुखिया हरि के दास रे, सुखिया हरि के दास। माय बाप, ए पृथ्वी तले पर जन्मेन आयवाळो हर कोई जीव छ, उ दुखी छ, सुखी केनी छ इचा। सुख फक्त वो भगवान परमात्मा नामेम मळच मामा। करन महाराज एके जाग को, भाग्यवंता घरी भजन पूजन अन त्याची वाट पाहे रघुनंदन। येन भजन कच अन आज खरे भजन बापूरे, श्रावण बापून हम देखे छा। भजन तो वेजवाळ छ महाराज, पण कनेती देखे छा देवेसरीको मनक्या, बोलो मते याडी जसे, थामोनी जसे। हाव सांभळो। हाव मनक्या एक डाव आवच याडी, चलगो म्हणजे बस काई नी बस। आज बापू वतचा, आपण अतचा, वोर लार लार आपणो नंबर छ करन मस्त रो। तो बाबा, मनक्या अतेती जायवाळ छ र। भाग्यवंता घरी भजन पूजन, त्याची वाट पाहे रघुनंदन। मनक्या मरेप हरदावच मामा। मनक्या कना हरदावच? मरेप। जीतेपणेम रामराव बापू समाजेनी कोनी हरदायो। जीतेपणेम सेवा भाया कोनी हरदायो। मनक्या मरेप हरदावच। अन मरेप हरदाय वास जीतेपणेम सुदो रेवणो लागच। मरेप हरदाय वास जीतेपणेम सुदो रेवणो लागच। अन आपण जीतेचपणेम सुदे न रया तो मरेम कुकन हरदाया? उ जीतेपणेम सुदो र। श्रावण बापू जीतेपणेम सुदो र। राम रामेपेक्षा केती जास्त शब्द न बोलेवाळो मनक्या, आपणे परिवारे पुरता काम करेवाळो मनक्या, अन सेती जिव्हाळाती रेवाळो मनक्या। साधू संत के, प्रेम द्यावा, प्रेम घ्यावा, प्रेम हा जीवाचा विसावा। एक गावडी घर घर जान बाटी खावच, एक गावडी घर घर जान बाटी खावच वोन जानी कच। एक सांड्या घर घर जान बाटी खावच वोन जान्या कच। जान्या वेर छ क जानी वेर छ, यात विचार करणो लागच। जान्या वेर छ क जानी वेर छ, यात विचार करणो लागच। जे आता पाको महाराज, हां, पाके आंबान लोक पाणेर आंबा समजन खावच। जे काचो रच, वो लूण मरचा खोडी भरा भरून वोर आचार वच। पण वो खाटो लागच। पच खाटो ई आवडेनी, मिठो आवडच। पच मिठो म्हणजे काय? कोण संत महात्मा के, जो आवडतो सर्वाला, तोच आवडतो देवाला। मार गामेर माई एक मनक्या खोड्यालाच काम कर, खोड्यालाच काम कर। दादा, अब म को राजा तू जवान रेवस, बुडो वेगो, हनु का करची? महाराज तमच भजनेम कोचो नी कलागो। जो आवडतो सर्वाला, आचे काम किदे तो भगवानेन आवड जु मनक्या जल्दी मर जावच कलागो। जो आवडतो सर्वाला, तो आवडतो म्हणे देवाला। पण देवेन आवडे तो जल्दी ले जावच कलागो। काई काई असे विचारे लोक छ। करन भगवान सेवालाल महाराज प्रार्थना करू छू, देवे आंग मन के हमारो श्रावण बापू तार कन आयो छ, वोन आची जागा द। मारे भी तब्येत कोनी र, पण हमारो हिम्मत भियार जिव्हाळाशी प्रेमेती फोन लगायो, दिलीप भिया, आवणो लागच कलागो। एक दी दन वेगे कार्यक्रम येते आये, थंडी खूप जास्त र कालेकनती। म तो भगवानेन हात जोडरो तो थंडी तडाके माई म को। कालेवाणी जर आज थंडी रे जावत, ये एकी कोनी सापडेवाळ। कालेर थंडीम हवा र, आज हवा कोनी मारी, ई श्रावण बापूर कृपा। सेवालाल महाराज की जय। पंढरीनाथ भगवान की जय। दत्तात्रय भगवान की जय। विश्वनाथ गिरी महाराज की जय। शरण। आजेरो बलाणो भारी प्रेमेरो। ई प्रेमेर बलाणो छ काई? ई दुःखेर बलाणो छ नी, हाव? पण शांती जत मांगेर छ मामा। शांती जत मांगेर छ। ऊ भगवाने कन मांगणो लागछ। हाव, ऊ भगवाने कन मांगणो लागछ। साधु संत के, जे जे कर्म केले तेच भोगाले। ये चालू विषय पर हमारो भेनोई प्रेम महाराज पोराबंदी, ए मार भेनोई सामुदी 21 रुपया बहुमान मळछ, धन्यवाद। कारण सेवा भयान प्रार्थना करा। तार बिना गुरु न देव छे नी मोटो। आजो, आजो रे बाबा, आजो, आजो रे बाबा। तार बिना गुरु न देव छे नी मोटो। आजो आजो रे भाया गुरु महो। आजो आजो रे। ये। हमारो बापूरो सेती मोटो छोरा, हमारो हिम्मत भिया चव्हाण, जेरो आज बाप चलोगो। जेरो आज अबाल हमार प्रकाश मामा महाराज को, भजन म्हणजे रातभर सामळे, भजन रेइनी मामा। भजन ही पाहिने रोज। संत के, ये हमारो बापू वारकरी, जेरो आदर्श कुटुंब, हमारो रामदास बापू चव्हाण, ओनेर सामुदी चालू विषय पर 21 रुपया बहुमान मळछ, धन्यवाद। प्रकाश महाराज अबाल को, स्वामी तिन्ही जगाचा आई बिना भिकारी, स्वामी तिन्ही जगाचा बापा बिना भिकारी। आज भिकारी वेगे। जरी धन संपत्ती वे, पण बाप चलोगो। बाप म्हणजे रे काय, एक ढाल तलवार, बाप जागतो म्हणून घर झोपतो खुशाल. आज बाप चलोगो, ई पुन्हा मळेवाळ छे, मळेवाळ। हमारो मामा हरिभक्त पारायण विजय सिंग महाराज भिवापूर, ए मार मामा सामुदी सुद्धा 51 रुपया बहुमान मळछ, धन्यवाद। तार बिना गोरू न देवाचे मोठो। आजो आजो रे बाया बोलावारो। आजो आजो रे बाया गोरू। आजो आजो रे बाया बोलावारो। आजो आजो रे बाया बोलावारो। हाँ, ये हमारो मामा प्रेम सिंग महाराज, एर सामुदी चालू विषय पर 51 रुपया बहुमान मळछ, धन्यवाद। धन्यवाद। तार बिना गोरून देव छेनी मोटो, आजो आजो रे भाया गोरून होटो। हनु को। हाँ, भजन हनु थोडी रछ, आता ऊ बोल नाको, आती उस बोल नाको, ठेको थोडी ले मेलो छू। हाव नी? मार उर येई नी, जतेर भजन होत। हाव नी? आपण एकच भजन रछ काय। तार बिना गोरून देव छेनी मोटो। आजो आजो रे बाया गोरु मोठो। आजो आजो रे बाया गोरु मोठो। ये हमारी याडी। आज बापू चलोगो, खरो आधार वेगी, आधार टूटो। एक बंडीरो चाक चलोगो। हमार मातोश्री लक्ष्मी याडी, खरोखर लक्ष्मीरो अवतार छ। वो हमार मातोश्री सामुदी सुद्धा 21 रुपया बहुमान मळो, धन्यवाद। हाँ, हमारो नागोरावजी बापू चव्हाण, येनेर सामुदी सुद्धा 21 रुपया बहुमान मळो, धन्यवाद। चार बेटी छ मामा, दी बेटा छ, वो समदी सगासेण आय कोनी। आयर छ? सवार आयवाळे छ। आगे छ वो? ओ केनी पिसा का कोनी देरेरो? अरे समदी सगासेणेन पिसा देवणो लाग छ। चारी छोरीन देवणो लाग छ। मन मत दो, ये बाकी महाराजेन देजो। अरे कना तरी तमार नामच कोनारो नी। बाई पामणेर नामेती देवणो लाग छ। ये गामेरी छोरी छ, वो गामेर ऊ जमाई छ, वो गामेर ऊ समदी छ, करन हनू छू। आपणे बापेर नामेती आपणे आज दान करणो लाग छ। हाव। ये हमारो काका हरिभक्त पारायण महाराज, महादेवरावजी महाराज आणि भिवापूर तांडेरो नायक, ये हमार काका सामुती 21 रुपया बहुमान मळो, धन्यवाद। ये मारो मामा माळकरी अमरदासजी चव्हाण, ये मारो मामा सामुती सुद्धा चालू विषय पर 51 रुपया बहुमान मळो, धन्यवाद। धन्यवाद। तार बिना देव न देवा छेरी मोटो। कोण जग दुनिया म जाग जाग दीतो। दारासिंग भाऊ चव्हाण, धारासिंग चव्हाण। हा, चव्हाण, ये हलको भाई, बापूर हलको भाई। हा, बापूर हलको भाई। ओनेर सामुती 51 रुपयार बहुमान मळो छ, धन्यवाद। हा, हमारो विनोद भैया चव्हाण, ई बापूरो हलको छोरा, राम लक्ष्मण वांग दी भाई छ, अन वो विनोद भैया सामुती सुद्धा चालू विषय पर 51 रुपयार बहुमान, 101 रुपयार बहुमान मळो छ, धन्यवाद। धन्यवाद। बाबा, 14 पिढी देगो वचन, हा। औ करताणी केगो गोरून, बाबा। तो जग, जग, जग दुनिया मा, हा। जाग जाग दिठो, हा। मार बापू सरीक देव छेनी मोटो। छेनी। बाबा, ए सेवा भाया, हा। तो आज ए समाजेन अनमोल रतन देताणी चलो गो। चले गो रे। पण सेवा भायार तत्वेन गोरमाटी पाळो कोनी रे। कोनी रे। अरे गोरमाटी, सेवा भाया के नाको। अहो, रपिया कटोरो पाणी वक जाय, रपिया 13 चणा वक जाय, पण गोरमाटी सांभळो कोनी। आज वो जगतगुरु सेवालाल महाराजेर नामेती, ए समाजेर माई आज समाजेरो उद्धार वेगो। अहो, समाज एक लाल बाल वेगो। आज समाजे माई जको बंजारा लबाना तांडा समृद्धी सरीकी योजना आवगी, ए समाजेरो विकास वेवाळ छ, समाज हरो भरो वेवाळ छ, समाज आदर्श बणगो, समाज माळकरी बणगो, समाज भजन्या बणगो। कत कमी रेगो छ गोरमाटी। तीन तीन मंत्री वेगे, वेवाळ छ। करन माय बाप, ई सेवा भायार देणगी छ। ई आपणेन फुटेवाळ छे। पण कना? एकनिष्ठ जना गोरमाटी रे, जना गोरमाटी सेवा भायार तत्वे पर चालिय, तो गोरमाटी जलम जको घाटो वेवाळ छे। करण, तार बिना गोरु न देवा चली मोटो। आदो, आदो रे भाया, आदो, आदो रे भाया, गोलू माओ। गोरमाटी तार ध्यान लगान बेटो रे। सिके घर लुको अवतार, मोड़ो घोड़ो रिये मार, गोरमाटी तार ध्यान लगान बेटो। ए भाया, गोरमाटी कुण छ मामा? अरे गोरमाटी, राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज को, व्यसने सगळे सोडून द्या ना, सरळपणाने जीवन जगा ना। बाबा, आपणो काका वासुदेव महाराज नेमी कछ, खरे गोरमाटी हम छा कछ। पण गोरमाटी आपणे काई कछ, काई मोठपण करती विनस कछ। हानु छे चारू, ए बाबा, व्यसन ये समाजेर माईती काढनो लागिय। फॅशन ये समाजेर माईती काढनो लागिय। ठसन ये समाजेर माईती काढनो पड़े। मनक्या वे जावा मनक्या। हा। अन मनक्या बणे वास ई साधन लागछ। बराबर। मनक्या बणे वास ई साधन लागछ। जते तोणी ई साधन करा कोनी, तो ते तोणी मनक्यापणो ते कोनी। हा? पछ मनक्या बणेर औषध कत मळछ, मेडिकल माई मळछ काई? मळेनी रे। मनक्या बणेर औषध आतेती मळछ। आते ती। हा। खरं? तार बिना गोरुला देवाचेमोठो। आदो, आदो रे बाळा, आदो, आदो रे बाळा, गोरु माओ। ए धावा कर रे जदार गोर माटी भाई। कवी दिली पेना मेल रातो। करणे चालू विषय पर हमारो फुफा गंगारामजी राठोड अनि मारो नानको फुफा बळीरामजी राठोड, ए दोई भाई सामुती सुद्धा 51 51 रुपयार बहुमान मळो छ। धन्यवाद। भगवान परमात्मा, हमेन काई चाहीनी। मागणे तुझ प्रती आहे, देशील तरी पाहे पांडुरंगा। शेवटेर वेळा पर्यंत मागणो लागे ओळोज मामा। भगवानेन शेवटेर वेळ मागणो पडे रे भीया। आज हमारो श्रावण बापू चलो गो, पण ऊ भगवानेन मांगो। दिलो मामा मार। तू रप रप वर्गणी कर, बाई मंडळी देखेनी मग। हाव, मग मार तब्येत छेता तरी आयची, जबरी लगान पिसा मांगतो मग 20 रुपया दूध। हाव, हाव, कर, जबरी करन मांग काई नाही। कुण काई, कोण नाम बाबा? नाम कर, नाम कर। सुमित्राबाई चव्हाण। सुमित्राबाई चव्हाण, भियापूर, मार मामी। ए मार मामी सामुती 21 रुपयार बहुमान मळच, धन्यवाद। कर, श्रावण बापू मांगो। भगवानेन को, प्रभु, म तो तारकन आरो छु। पिसा मिसार काई छेई, मजाक करू छु। पिसा मिसावास कोण आरे, बीमार छ करन प्रेमेवास आदावसा। कोनी प्रकाश? प्रेम फक्त। जिवाळा। ई जिवाळा छ रे भडा। मनक्या, अरे जिवाळेर माईती जना मनक्या चलो जाय भडा, काई आयेवाळो छ रे? मारो बाप समाजेर माईती चलो गो। मार बाप आतीती चलो गो। प्रेमेवास 50 भजन मंडळ आवगे। आय कोनी प्रकाश? केर वासी? प्रेम रस। अरे जे मंडळ 10,000 रुपया लेवच भडा, ऊ फुकटेम आवच। म्हणजे याला जिव्हाळा लागत छेनी। अरे करनी ऐसी कर चलो। विधाता मृत्यु हो ऐसी, हजारों लोग रोते हैं, किया हो काम गरीबों का, किया हो प्रेम दूसरों पर, कीर्ति घर घर में गाते हैं, हजारों लोग रोते हैं। मनक्यार गाम रोई चाये, ओन मनक्या कच। हा मामा। ई रुक्माबाई पवार। हा। रेवाड़ी रोटे देन रतन दोई आकी छ। रुक्माबाई पवार, ई हमारी बाई, मोटी छोरी, रेवा रोटस, ओ मार भेने सामुती 21 रुपयार बहुमान मळच, धन्यवाद। करन बापू को, भगवंता, मन आब काई चायेनी, आबे ताई प्रपंच थापली दो। पण अब मन 5 मिनिटेर वेळ दे दकला। 5 मिनिटेर, वा रे वा। कतरा? 5 मिनिटेर। अब भगवान ओन के लागो, आयुष्य घाल दिनो के लागो। पूरो आयुष्य घाल दिनो के लागो तू। अरे ये 5 मिनिटेर माई काई करेवाळो छी बाबू? बाबा, म जारो छु रे। श्रावण बापू को, बाबा, म जारो छु, पण मन 5 मिनिटेर वेळ दे दा। करण भजन कच। स्वर्गेसी आयो रे संदेश,आयो राम रो, आयो राम रो। स्वर्गेसी आयो रे संदेश, आयो राम रो, आयो राम रो।एक मुझेरी फुर्सत दे दा। मार हिमतेसी बोलू छु रे, मार हिमतेसी बोलू छु रे। मार विनोदेसी बोलू छु। 1 मिनिटेरी फुर्सत दे दा। मार हिमतेसी बोलू छु रे, मार विनोदेसी बोलू छु रे, मार विनोदेसी बोलू छु। अरे मारी बाई कता पीछा पड़े छे। अरे मारी बाई कता पीछा पड़े छे। बेसन मेली देखेतू रे बाला लो आयो राम रो, बाला लो आयो राम रो। परदेसी आयो रे साले, बाला लो आयो राम रो, बाला लो आयो राम रो। प्रभु। अर्ध लाख। हा, ई मारो भेनोई प्रेम महाराज पोहरा, ए मार भेनोई सामुती 21 रुपयार बहुमान मळच डबलेम। हा, जना हमारो श्रावण बापू को, 1 मिनिटेरी फुर्सत दे दा। मार विनोदेसी बोलू छु रे। विनोदेसी बोलू छु। मार हिमतेसी बोलू छु। अलमारी माई बेटा पिसा पड़े छ। वेटन लेलीजो, के दू छु रे। बलावो आयो रामेरो बलाड़ो आयो रामेरो। बलावो आवगो। बाबा, मार छोराती बोलू छु। करे, स्वर्गेसी आयो रे संदेश, बलाड़ो आयो रामेरो, बलाड़ो आयो रामेरो। स्वर्गेसी आयो रे संदेश, बलाड़ो मार पोते सी बोलू सु रे, मार पोती सी बोलू सु रे, मार पोती सी बोलू सु। अबे दाई माला पुरायो, अबे दाई माला पुरायो, अब कुण पुरायो के तू रे बोलारो आयो राम रो, बोला रो आयो राम रो। ए, स्वर्गे सी आयो रे संदेश, बोला रो आयो राम रो, बोला रो आयो राम रो। 2 मिनिटेर फुरसत दे दा। मार पोतीसी बोलू छु रे, मार पोतेसी बोलू छु। अबे ताई बेटा लाड पुरायो, अब कुण पुराये, के दू छु रे। बलावो आयो राम रो, बलाणो आयो राम रो। हमार हिम्मत भियार छोरा, हमार भियार छोरा, विनोद भाऊ आडे। हा, ये हमार भाऊ सामुती 21 रुपयार बहुमान मिळाच, धन्यवाद दादा। मन 10 रुपया दरे, दकाने आप ले चाल। आंगळी पकडन ले जातो तो। पण बेटा, अब हम चालो। अब कोण पुराय तमार लाड? अब तिसरे मिनिटेर माई बापू केरो छ। विजय चव्हाण कारभारी, ये हमार भिया सामुती डबल अजी 51 रुपयार बहुमान मिळाच, धन्यवाद। चला, 3 मिनिटेरी फुरसत देता। चार बेटी सी बोलू तू रे, चार बेटी सी बोलू तू रे, चार बेटी सी बोलू तू। अबे ताई बदले लायो, अबे ताई बदले लायो। अब बुलाए माते दूसरे बोला रो आयो राम रो, बोला रो आयो राम रो। आयो रे बाबे, बोला रो आयो राम रो, बोला रो आयो राम रो। शांतीबाई चव्हाण, मार फुफी छ नी। शांतीबाई चव्हाण, मार फुफी। ये मार फुफी सामुती सुद्धा 51 रुपयार बहुमान मिळाच, धन्यवाद। अनिताबाई राठोड, या मार बापुरी छोरी। आणि दुसरी बाई कोई? अनिताबाई, देवाळ मारडी, ये दोई भेने सामुती 25-25 रुपयार बहुमान मिळाच, धन्यवाद। वासुदेवजी राठोड महाराज। हा, महाराज छ नी। तोन काई मालम छ? हो, आता तो करणु लागत बेटा मन। हाव, ये हमारो बापू महाराज, ओर सामुती सुद्धा 21 रुपयार बहुमान मिळाच, धन्यवाद। धन्यवाद। 3 मिनिटेरी फुरसत दे दे। मार बेटी सी बोलू छु रे, मार बेटी सी बोलू छु। अबे ताळी बेटा मत में ले लायो। मजाए फुले नाय के दूचु ए। बलालो। बेटा। भगवंता, मन 3 मिनिटेर फुरसत द क लागो। तिसरे मिनिटेम को मार बेटी सी बोलू छु रे। मार चारी बेटीन केदूचु, बेटा, म तमेन अबे ताणी लेन आयो। मोबी वीरा रे कन आसी, मळिया दोई भाई। बाबा, अब काई करेर छ? चारी भेने पर, हिम्मत भिया, आपणेन नजर रकाडेर छ फक्त। 12 मिनार 12 मिना लाणो वोनेरो फरज आपणेन पूरो करेर छ। एकली हमार लक्ष्मी याडी रेगी छ, ओर तीळ मात्र दुःख वन न वेणु छ। ओर मन दुखी छ। साधु संत कच, मंदिर तोड़ो, मस्जिद तोड़ो, लेकिन किसी का दिल मत तोड़। मातृ देवो भव, पितृ देवो भव। याडी आणि बापेर सेवा महत्वेर पाहिजे महाराज। मातृ सेवा, पितृ सेवा जेर वेगी। हा। काशी काशी म्हणता रे शंकर राजा, काशीत आहे काय गा? अन शेंद्राचे गोटे। मन काई पूरो आयेनी, पण हमार बोलच बोलू छु। अन शेंद्राचे गोटे आई बाप देवा मोठे गा शंकर राजा। आई बाप देवा मोठे, आई बाप देवा मोठे, आई बाप देवा मोठे, आई बाप देवा मोठे, आई बाप देवामोठे, आई बाप देवा मोठे, आई बाप देवा मोठे, काशी काशी म्हणता रे, पाणीवाल्या देवा, काशीत आहे काय गा? शेंद्राचे गोटे, आई बाप देव मोठे। अबो, भी नवीन नवीनच, काई काजाण मनात्रा सामळो, मस्त माजी उड्या मारतो छ। आपण नवीन नवीनच। आकाश महाराजेन मालम विय, बोलू करस। कती कती ई वात केर गरज छ। अरे ओ काशी तीर्थेम काई छेई च। याडी आणि बापेर सेवा जर वेगी। हाव, याडी धरमणी, भीमा नायक, भक्ती सेवा वायन करी, करन हमार कोईतरी महाराज को, 11 वर्षेर माई हातेर माई बापेर लकडी लेताणी सेवा किदो। वोन कच पुत्र, ये काई पुत्र छ? ये तो घरेम सुतरन बापेन को तू आव रे जोरी। हनु वेनी, हनु वेनी। सेवा जेन कळगी। करन माय बाप, ई हमेन सेवा पूर्ण करेर छ। मन याडीरो मन दुखे न चाय। याडीन परमानेंट ड्यूटी लगा देरो। अब तू घर समाळ, बापू चलो गो, ये हमा पर बीतगी छ। हाव, बापू चलो गो, याडीन परमानेंट मुख्यमंत्री बनाणो क घरेर। करण, स्वर्गेसी आयो रे संदेश, आयो राम, आयो राम। 4 मिनिटे री फुर्सत देगा। मार बोली सी बोलू छु रे दोई, बोली सी बोलू छु रे दोई, बोली सी बोलू छु। अबे तारी, अबे तारी बेटा मो घरे न समारो। अबे तारी बेटा मो घरे न समारो। अब तम समारो के दूसरे वाला आयो, राम रो, आयो, राम रो। बेटा, 4 मिनिटेरी फुरसत दे दे। मार दोई बोडी सी बोलू छु रे, मार बोडी सी बोलू छु। बोडीन काई के को बेटा, सासू ससरेर मर्यादो रकाडजो। बेटा, कोई पामण आ जाव तार ससरेर नामेती, एक गिलास पाणी देजो आणि मान मर्यादो टिकाण रकाडजो। करन भगवानेन को, हाव, 5 मिनिटेरी फुरसत दे दे। 5 मिनटे री फुर्सत दे दे। लक्ष्मी आली ती बोलू छु रे, लक्ष्मी आली ती बोलू छु। मा तो तारी बांध सजायो, मा तो तारी बांध सजायो। छोड़न दारो चुके दूसरे बालारो आयो राम रो, बालारो आयो राम रो, बालारो आयो राम रो। आयो रे साले, बालारो आयो राम रो, बालारो आयो राम रो। बालारो आयो राम रो। 5 मिनटे री फुर्सत दे दा। लक्ष्मी आड़ी ती बोलू छु रे, लक्ष्मी आड़ी ती बोलू छु। मतो तारी मांग सजायो। मतो तारी मांग सजायो। छोड़न दारो चू के दूचू रे बलाड़ो आयो राम रो। आम्ही जातो आमुच्या गावा, आमुचा राम राम घ्यावा। शेवटेर बापू राम राम करन चलो गो। भगवान सेवा भाया, म काही थांबरो कोनी, मै बी जारो छु, ऊपर कोनी जारो। हाव, खरंच एक कडवं बोलन बसनेन विराम। सेवा भाया तोन मारो संदेश बापेना। दादा, दोन मारो संदेश बापेना। दादा, सेवा भाया तोन मार संदेश, हमार श्रावण बापून जागा आची दे। काई करेस? ए काई कोनी हरी बोल बाळा बाळा देस। ए देव मंदिर बरोबर लगा देसा। ई जागा ओला दे दे बाबा जागा। मनक्याच कोनी रे भिया, भाटा बणो भाटा। पण भाटा आकारेर बणो। हा, नाही काई भाटा असे बणेच, गिट्टी पडन चेंदाई विनरीच। एक भाटा लोक निपटार लेरेच। एक भाटा मंदिरेन लागरोच। जे जे कर्म केले तेची भोगले, उपजले मेले ऐसे किती। एरवा जीवनेर माई कर्म आचे करन जावा। करन, ए सेवालाल तोना मारो। झाड बणा झाड। पण कुणसो बणावची? वो बेसरमेर बोंदा मत बणा। काई कामे माई? हावरी, वो झाड न हेणो मामा। झाड चिलाटी न वेणो। झाड बिलार बणा। ए सेवा भाया, सरावण बापू तार कन आयो जो झाड बिलार बणा। अन बिलार झाड बणा, तार चरणेम जागा दरे बापू। शेवटेर मागणी। ए, काही कोनी हरी बोला। ए, काही कोणी हरी बोला, कथा बळा बोला। दत्त प्रभु तार चरणे मलेसा। असी जागा ओला दे बाबा रे। कुत्रा, कुत्रा बणा कुत्रा। आपण के कुत्रा, हमारा ते कुत्रा भारी वेलावे रे। लोक तुरीर सोकारी निदान बांध मेले वावरेम। हांगणो मुतणो वोतच होने। हाव, हाव। रातभर बळ लावजो। वसो मत बणा, वो दत्त प्रभु कन रज्य कुत्रा बणा, न ते एखादी पोलिसेर कस्टडी म रसनी हो। 50,000 रुपया मिनारो, मनक्यावन धोयन छ शॅम्पू छ, खायन गिले डबल रोड महाराज। हाव, जन्म। ओतरा वंश। करण, सेवा लाला तो ना मारो। हमारी। भजन करे। जगद्गुरु सेवालाल महाराज की जय। रामपालाल महाराज की जय। वासुदेव महाराज भिवापूर।